Виктор Савин нима драма театрын квайтӧдысь нин котыртісны сьыланкывлысь конкурс, кӧні петкӧдчисны профессиональнӧй актёръяс. Гала-концертын ассьыс енбисӧ петкӧдліс 13 морт. Мыйӧн торъялӧны татшӧм конкурсъяс мукӧд творческӧй ордйысьӧмъясысь, тӧдмаліс Алёна Терентьева. Актёрскӧй сьыланкыв — тайӧ торъя жанр. Сцена вылын артистъяс оз сӧмын сьывны, а петкӧдлӧны дзонь спектакль. Бӧрйӧны образъяс, дасьтӧны сюжет. Конкурсын петкӧдчӧны Комиысь да котласа драмтеатрысь артистъяс. А таво медводдзаысь воисны нӧшта Екатеринбургысь ворсысьяс. Я уверен, что география нашего конкурса будет... Ме эска, мый тайӧ конкурслӧн география век кутас паськавны, и пыр кутасны воссьыны выль нимъяс: енбиа йӧз, кодъяс нимкодьӧдны кутасны миянӧс. Куим номинация: соло, ансамбль да спектакльысь юкӧн. Кӧть ворсысьяс театрын шоча сьылӧны, век жӧ асьныс артистъяс шуӧны: колӧ кужны ставсӧ. Я учусь на артистка, и... Ме велӧдча артист вылӧ, колӧ кужны и сьывны, и йӧктыны. Тайӧс ме зэв ёна радейта. Донъяліс петкӧдчысьясӧс Россияса йӧзкостса артистка Юлия Рудберг. Быд номер видзӧдіс зэв сюся. Том йӧзлӧн дасьтысьӧм сылы ёна воис сьӧлӧм вылас. Молодежь всегда должна появляться. Старая школа всегда уходит. Том йӧз сайын аскиа лун, важ школаыс мунӧ. Ӧд налӧн кадыс и воясыс кольӧны, а мӧд ногыс нӧ кыдз. Тайӧ олӧм. А оз кӧ лоны выль артистъяс, оз кӧ кутны водзмӧстчыны, велӧдчыны, коді кутас нуӧдны водзӧ театръяссӧ. А ме серти, актёрскӧй песня зэв тӧдчана жанр, сыӧ быть колӧ велӧдны. Таво конкурсыс веськаліс ӧти кадӧ Александр Трибельгорнлӧн юбилейкӧд. Май 13-ӧд лунӧ сылы эськӧ тырис 75 арӧс. Та вӧсна творческӧй ордйысьӧмлӧн унджык композицияыс вӧлі йитчӧма нималана артисткӧд. Алёна Терентьева, Алёна Ладыгина, Мария Дымова, Олег Жуковский, «Юрган» телеканал.